Ay tzala qwinaqil, aju migración ma chi pon tzyulke xjal nchi aq'anan, nchi awan cebolla, ma qa nchi xilin ju uva, ma qa nchi xilin fresa. Luqe'la ma chi pon tzyulke toj kyaq'an atzu California. Luqe'la ma che'x ch'akakan kywitz, ma che'x ch'akakan. Ate ju txa'x ntzaq ka'yinla. Atzuntzun nchi aq'anan qwinaqil toj qochku', nya qwinaqil toj qtanum, pero qwinaqil nya xq'an qe qochku' te México, te qtanum, nintz qe qxjal. Y kyunku qe nchi aq'anan California, nchi aq'anan atzu Florida, xilil tomat, xilil naranj, xilil fresa, xilil uva. B'in kyun qwinaqil, qa ma chi b'ajx loq'il, nche'x loq'il aj tok ka'yin ja ntzaja. Ja ntzaja ju fresa, ja ntzaja ju itzaj? California, Florida, qwinaqil qe nchi aq'anan toj. Qatzun qa xi'n nch'iy ju, qa xi'n jaw ju wab'j tzala, atz ntzaja wab'j México, Centroamérica, Sudamérica, tzala, jata'ye xq'an, pero ja'l nkula, mira. Ntx'a'l tik tk'u'j presidente, aju tb'och k'u'j presidente Trump kyi'j qwinaqil, kyi'j ju latino. Nya saq xjal qe toj kywitz, ate kyajb'il o'kxix kyech, b'ay te wen toj kywitz. Nkub' kyximane, qte qe xjal ati kyil, kul che'x kyech, pero atzun tela ntok chi aq'anan qwinaqil xi pon tzyub'aj, toj kyaq'an ma chi jaw tzyu'la, nya jaw qchan, qka'yin tzala qwinaqil. Txax b'i.